Azul inelmaden d tnelmadin n uswir wis sin. Ha yaɣ ditun ɣ yat temsirt n tlalit, tagzzumt tis 5 d tis 6, adlis Tifawin a tamaziɣt. Ad ẓreɣ tiwlafin, skuɣ tiwinas s wayyahu, ayhay. Mkelli tessnem, neẓra tiguriwin ad ɣ uswuri n tutlayt. Ad teẓrem tawlaft, tsawlem f tufrayin nnun. Tawlaft tamezwarut, tagant. Ma rad nini? Swingmat. Ma rad nini? Ayyuz nek. Wayyahu, mkad tfulki tagant ad. Ayyuz. Rad nini: wayyahu, mkad tfulki tagant ad. Ayyuz, tamrarut nek tcwa bahra. Kuyan izdar ad yini kra n tɣawsa yaḍnin. Ad nẓer tawlaft tis snat. Tawlaft tis snat, azlalam. Ma rad nini? Swingmat. Ma rad nini? Ayyuz. Rad nini: ayhay, mkad ifulki uzlalam ad. Niɣ: ayhay, mkad iḥla uzlalam ad. Tanemmirt nnun, ayyuz nnun. Rad nmatti s tirra. Tirra: ad ssudseɣ tiguriwin, araɣ tiwinas. Dari tiguriwin ad: bahra, tutlayt, ḥmleɣ, inu. Swingmat. Tawinst tis snat: tmazirt inu, mkad, wayyahu, tfulki. Swingmat. Swingmat. Ad nsend tiguriwin ad, ssudsent afad ad aɣ fkint yat twinst dar anamk. Tskrem alaɣmu yad, awal ugnun, ɣilad ad fell-as nzri. Tawinst tamezwarut. Man taguri as rad nsenti? Ayyuz. Ayyuz. Ḥmleɣ. Ḥmleɣ. Tis snat. Ayyuz nek, bahra. Ḥmleɣ bahra. Tis kraḍt. Ayyuz ula kemmi, tutlayt. Ḥmleɣ bahra tutlayt. Tameggarut, inu. Ḥmleɣ bahra tutlayt inu. Ayyuz nnun. Rad nmatti s twinst tis snat. Ma s rad nsenti? Ayyuz, wayyahu, wayyahu. Tis snat. Mkad, mkad. Tis kraḍt. Tfulki, tfulki. Wayyahu, mkad tfulki. Tis kuẓt. Tmazirt inu. Tmazirt inu. Wayyahu, mkad tfulki tmazirt inu. Ayyuz nnun. Timrarutin n tugett gitun gant timdadin. Ayyuz. Rad nmatti s ad sfeldeɣ, araɣ. Ad sfeldeɣ, araɣ. Ad tasim alug nnun, taram asakud, trarem taynit nnun afad ad fell-awen sseftuɣ. Tawinst lli rad nseftu tga mkad. Iwarga Idir yat twargit ifulkin. Yawt as tsefti, qqan d a stt nbḍu f igezman afad ad nserɣu tawuri-nneɣ. Ad nseftu tagezzumt s tgezzumt, ad nsenti: Iwarga, i tfertin Idir, i tfertin yat twargit, i tfertin ifulkin. Rarat taynit nnun afad ad nsenti tawuri-nneɣ. Ad nsenti s tguri tamezwarut. Asyat daɣ aɣanib nnun, tḍefrem didi. Iwarga. Yalla smuqlat gis, afad fell-awen seftuɣ. Ad tt sfḍeɣ kra. Iwarga. Ad tt sfḍeɣ. Arayat: Iwarga. Iwarga. Ad mmattiɣ s tguri tis snat. Idir. Smuqlat gis. Ad tt sfḍeɣ. Idir. Idir. Ad ur tettum ar tfalat timli ger tguriwin. Ad nsmed aseftu-nneɣ. Ad nmatti s tguri tis kraḍt. Yat twargit. Yat twargit. Smuqlat gis. Yat twargit. Yat twargit. Ad tt sfḍeɣ. Arayat. Yat twargit. Yat twargit. Yat twargit. Ad nsmed tawinst-nneɣ. Ifulkin. Smuqlat gis. Ifulkin. Ad tt sfḍeɣ. Ifulkin. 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 Ayyuz nnun. Ad nmatti ad nzri f twinst-nneɣ. Azray, ad nals f twinst-nneɣ. Lli igan mkad: Iwarga Idir yat twargit ifulkin. Ẓrat tawinst-ad. Tẓerrem tizgalin lli teskrem, tzrim fell-asent. Ayyuz nnun. Rad nmatti s uwrar lli tessnem: ad ẓreɣ kra n tewlafin, afeɣ tiguriwin. Ad afeɣ tiguriwin. Ḍfrat didi tawlaft tamezwarut. Swingmat gis. Tis snat. Swingmat. Tis kraḍt. Swingmat. Ku tawlaft ad naf assaɣ-ns, nara-t ɣ mnid-ns. Swingmat, ad nmatti s tewlaft tamezwarut. Asennan, ayyuz, tasarst, tasarst, ayyuz, tasarst. Darneɣ san isekkilen, inna yan tasarst, ayyuz, tasarst. Ad nẓer taguri tis snat. Swingmat. Ayyuz nnem. Ajddig. Ajddig, ayyuz, ajddig, ayyuz. Ad nmatti s tguri n tewlaft tameggarut. Swingmat. Isem-nnes. Ayyuz. Agḍiḍ, agḍiḍ. Ayyuz nnun, tufam akk tiguriwin-ad, kraygatt yat ɣ udɣar-nnes, tasarst, ajddig, agḍiḍ. Ayyuz nnun, kuyan gitun isker tawuri bahra ifulkin ɣ iluɣma-ad. Tanemmirt nnun, ar tikkelt yaḍnin, ɣ tmsirt yaḍnin.